Азиз йизын миллет, хьулиле зулумай шу абхьунь. Ши чоджарва ийгьи сасангъукъа. Не хьаюшун мугьуббат, не вхьаюшна маслягьат. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь, азиз гьурматукан подписчикар, мигьманар йишни каналын «ЦӀахур йикӀ писанаб». Зы ворна Наоми Рамазанова. Гъийна шикӀри гьелесын шаир Давудов Агьмед Шамсуддинни дихни шечӀбишкъа. Агьмед Шамсуддинна дих Мамрухни хивенчена. Мангъукъа гейи тӀуфтанын хатта откӀунин шечӀ водунбы. Агьмед Давудов, «Йизын чӀарбы». Хъадахъана Магьмудов Ислам Къурбанни дихе. Агьмед Давудов, «Йизын чӀарбы». Хаялбишка дехье зы яшамиш, ини вахтын гьавуна зы алдамиш. Гьамма шечӀеб вухьайн миши телесмиш. Аман чӀарбы, хъимеедахьи джагвара. Кьас хъыхьа деш, мекӀра ворна гьале зы. Яхъана сура апкӀын дешда бали зы. ТӀабал гьаву гирхьу дешда заска зы. Аман чӀарбы, хъимеедахьи джагвара. Наш вод хъихьи, шу джагвара хъихьива, миллетнимее са иш гьаас дяхува. Ватаннимее къурбан ихьес дяхува. Аман чӀарбы, хъимеедахьи джагвара. Зы йыхъий ворна. Йыхъер, яни цӀахурар, Кавказ Албаниейн 26 мизен юшанан тайфабишда са вор. Манчин гьакӀе Страбонед, Плутархед откӀунийни. Яни ши Кавказын джигайлин яшбубму аборигенар. Йыхъбишда Мамрийна хив геб йисен вобна. Алимаашни уйгъа гора, мани хивыхъад гед йисен ва хадын тарих водун. Мана Музарайни сувабишди этакыл гивху вобна. Хивын джамаат цӀахни мизел юшан оохье. Маб яшамиш оохьен халкь хивни тасарруфатука машгъул оохье. Махъа ши абыйна макьсад йишде элина дойукана дих, шаир, гьамыр муджагна шикылбы цӀан Давудов Агьмед Шамсуддин духайка гёрушмишхьай ыхьа. Мана Мамрийни хиве яшамишехьен лап хатта сен мутуму. Джамаатли мана югна маъаллим, баджарагъыкана шикылбы цӀана, дойукана шаир, камалукана хизанна харна хьинне ацӀа. Агьмед чуьши, хаппа вахтния гьазир вухьа вака гёрушмишхьесва, гёрушмишхьесва, инакъ аблесва. Ну, гъийна ништени як, эски мурад быкыр вухьана. Йыгъни ани, яни хылека этини ишбы шас гед азизда, шас гед грандоду йишти инсанаашисва, нясва мани ишин сенаткара шахъаб геб кылбобу. Югда ихи манчина геву атрафлу налмак вешас. Шу хош гелди, шу. Шадрон шаби хабара. Аман сабитяв, гьама сенет тӀабалав, сенет тӀабалав, и кружой, ма хе эдун золун изини. Ван эс ма чу гучу ки. Ай тӀабалав, яни, ай савун водун. Ити бахтаран, тӀабалан дишта, сай додун, марахлам шей башив. Иншаллагь, лимедим явашда зойкесин. Мысане ву гирдол шикылбы цӀа? Ма шикылбы цӀа, зы мамел мани школкъа немиш хьанал деш, инан школкъа. Анджах ма шакъ эртодоски ман гем бушев деши. Лакъ къазананга мани шахмат такет сайхи. Шикылбы. Шакъа шахмат таскан йодун. Ма шакъа ма марал са бек симан ки эхи. Мактабе айкан, бек идайкан, шахмат сигъаза да кана къоршур, ко мамут мактабе, синифе эн гужун къо. Ма со шакъа неше мугарси. Зна тама вахта лелер, мамышкъа лякка герунани. Ушах вахтада сам тес кан юрна. Алте къадах канга. Яни журнализм школ вахта чун сифтин. Ма шакъа де жоха седа бил сай. Инамлиян. Зы инамышкан ки алмышкасын. Эскиде кадасмет усмат кадешти, юзюнде таксман эккан деши. Ман сенаты. Гьо. Эскиде да адам мешс кожон сан сешмиш яман. Яни температура дехет, за замана гьамамин герки кана, ман жо хабар де юрнани. Эскиде кадас самар кулустав. Ишлемиш хьине шикылбы цӀа. Ша те гьо, ша только мани само мактабе када. Художественная школа. Ма ёкьури сен курс хатхы, живопись. Мактаб жокъа. Гьар югни маъаллимыкъар джукъа джун шигиртар, телебабы вухьем ки, мани сурали вакъа бу муна гьазир аман мани кешке? Ман гьакӀеки загьли касиб рорна. Нашид къечен яз. Гьакьикьатда устадыкъа шигирт дешки, мана яшамиш кадешки. Ушагъар вухьайнбы. Яни Мамрий кӀана хивам Закаталайни ишкъали акъангъа, кӀа мактаб водун. Са мамрини хивын жамият чалма мактаб ушахар. Мамуштан ишкъали акъан гьайни захъа, мактабе ишлемишхьа муттатил къайхусини. Къонахъда биринжи герчек демиши. Районе ишлемисабги ушахаршин фестивал буду, манчи олимпиадабише шикъаза. Сахиба юкъа икинжиген грамота палатым. Анжах ма къаткъас гьалик алана кадеш. Махкун шагьар кепти, амма му мактаб чаваси, о заман гьазир оргьан Курбанов Мусайна гаде. Силесен кел вахтда учёный. Ага. Ариф десин. Кызы дойду дихана. Мана амур гьазир он, дарс хияр раскъаралянын. Кызы расам кен со, шкода цаватла. Айн 13 чавис бекте техникум месе жолдин мавха. Стандарт эсеви. Гьама хами детал бир важу. Тени жо гетралда инфляция бен къаршы жо. Таргы ма бой ван сана. Ти таргы къаткъас дакем имкан ишде. 90 жыл герху. Кайда аркаш машгъал эди. Махкун шагьар кепсим. Самерна экономия там уфтанда цани дазрасам кес. Маса даршки бабатсан яна. Кайда къарникс кылар жодот. Я ванзас неше кайда. Халкъ сарфат ыхьа. Къаткъас ва. Вот. Ма ту жо къанжах. Гьал вакъ кептас. Анжах за дарсан гаде бу югун санаткар рубму. Сасили бакъан ворна, самерна ворна мениши. Айни инаша ешемиш. Бу акшама яхаш къав жо гурнажа да, за лакъанга. Тарихе шени бери страбон мисла кояш лакъан. Амма къалайчер, демирчер. Шенче. Устадар. О, устадар. Амма Гуржистан шенке жо кыматлы де. Гьавайка, гьавай. О, амма гырын иши муха. Деман эпе водун кеман. Ман давам этсин. Тарихнаке гаф гьипку ву, манчин наке ву. Мамрини хивнаке тарих. Вахъад маълумат. Мисала, мана хив хурмуш вухьа. Ненче къабы инсанар дешхьее, иняа жад вухьа манбы. Деш. Иняа жаб вухьа. Загьмаш, биз тарихчи деш ворна. Анжах гьар инсан жун тарихыка марахламиш ясты ону. Чюнки санки яка дежен инсанар пейхи къажастыш. Манишка, ман гаф гипи замашен ши, албанаршин невесер вобунбы. Белки ола билсин, гыргын ненче къабынбы, не къайып элгьаса, манин процесс дюньяда элгьавду. Амма мамри, яни, махкун мамри хале рубму, шен Дагъыстане мамри торпакъ водунбы. Махкун ша ешемишебхьа гезалат инсанар рубму несилбы. Мамри торпакъ водунбы. Ина инсан жад дешда. Шенке кан Албания, чыкъа кан Аран, дагълыкъса. Ма то къыйылма сергьад водий гехьу ина Дагъыстан, Азербайжан. Башда. Манкъуни увгьой гъура шикылбы цӀаъас манкъус деккике хаӀт къыхьа. Жун цӀеттийн шикылбы тӀетӀбишинбы, сувабишинбы, дамабишинбы ыхьа. Амма деккис Агьмад мани санатыка сагьиб ыхьай ыккан дешдий. Манкъуни фикре манкъус медын санат вой ыхьа. Агьмадыхъа шикылбы цӀаъийле савайда медын талант водун. Манкъве уфтанын шеирбы ойкӀан водунбы. Дора иште гавшатла ацӀа манчыле гъайре ву саджу шикылбы жад цӀаъа деш. Вахъад медын талант водунбы, уфтанын шеирбы йишди мизел, еди мизел шеирбы ойкӀан. Са къоӀбле шеир шас ва капы ишти бернишис ва. Дагъыстани вохил гекушис ва писем хестеш. Толкъанам ки. Аман тамани ватана, амани торпагъа. Эжди халкъ нагь жолуна севги эсте жаным. Ашеш гёрюм, толкъанам ки. ЦӀеттийн шеир йизын мани «Суван тӀетӀ» муна ойкӀун. Мани рассами вале конкрет сакъа жо дешин. Саса. Сене къаша къахыл дикман. Шеирбише тамадун. Гьар сар ойкӀун. Еди сокъун ворна, ушах сокъун ворна. Ватан сокъун ворна. Гьа, шу ман «Суван тӀетӀ» хъаӀтас. Илезоре ачмыш аси дизан, къайхи вакъли кен чакъман сесизан. Вале гъайре не козявун, не козюн, къума аркъу гьа аслеха, суван тӀетӀ. Сагъ водун йизын ишагъ, суван тӀетӀ. Мактаб яхъа какил гивахни айкӀан, дарсе къагъурван айкӀан. Сайр къайжаси хасева пелкиран. Булахъ лизи яхъ кевку, суван тӀетӀ. Сайр къайжаси хасева, суван тӀетӀ. Журайбна вахт фиделен хи шалха, гьар дакъикъа сивий персен алха. Фиде асул, фиде дишизен алха. Зона виз къугъай къивле, суван тӀетӀ. Ва гьекъин азижан иле, суван тӀетӀ. Агьмадни мехетта деш од ин дюнье. Мижаг дод, уфтан дод ин дюнье. Йиздике отренет са дюнье. Са вастажа бжигалме, суван тӀетӀ. Вале къармезедешта, суван тӀетӀ. Коне сайып опкуна, ныкъи опкуна, йизи хасил дехива, расхет тот канас. Ина айле бекна, изи кор гьасил гехана машка гора. Мани чарбижа гора кайфи опкуна са. Хетто оканды, анжакъ ужода чалышмыш гене, мана гужама фелсефе гене машка. Етишме гъоледе рос оку, дайдай гьаву, дагъан баши чыгъып гьаву. Куледлени хам суправу. Гъу ишлеме йизда адий, гыран адий, жан адий. Гьамма шегьи шакъа гётхун, шасни гьелен гъу гётхун. Зиллет гьаву, азаб откун, чыгъып гьаву. Гъу уш адий, гыран адий, жан адий. Гьашле зихер хангъа, чӀерха къарангъа, сексемиш ха къаркъынангъа, она анхивал къаадий, гыран адий, жан адий. Мамрий сокъуна. Ахтыр, ахтыр аскар. Оьлекканкъа бурунусе, бурунусе тортил къаме. Ува жуваб хылибыше, сувабышейз Мамрий. Арматайни къалабыше хабар гьоле эрабышке. Жабрыбыште къайыбыше, эй гыр тарих йигъын Мамрий. Деванини лалабышква, нукъра хинен былахбышква, чӀалагнани сувабышква, женнет гъу гинел Мамрий. Чолбы вакъа тахылбынан, къорух вод аракъернан, мейвабынан, цӀабыларнан чӀалаг вод вакъа, Мамрий. Нур гёгъани къасымышква, абырнани ичешква, гъийратнани гадебышква воогумуш, иче Мамрий. Мамрий хивис опкун. Мана ватан шеир са, шас мана катте са, одес вал битниз василесе. Машаллагь я. Мыхах, Къалел, Аттал, Жиний, саиб гъавжес засыпкани. ЦӀаӀхе, Мишлеш этетпы, Мыслах, Хойик иешетпы. Михек, Хиях ихье гьайран, ман вона йишда ватан. Гьанкъиле рокне сывагыл, женнет абале цӀакъасыл. Къаркъыкъа ихье гьасил. Къалал гыдей вижу майкан, ман вона йизда ватан. Къалел ылкъетӀы сувалкъа, манчикъ ора гьарас къалкъа. Мамренче салам шолкъа, сакӀун жешик ихье мигьман, ман вона йишда ватан. Вакъат, Агьмедчи, выставкабише иштакин, гьай, мешкилбы тсе бу. Эски, гайна махсус вакъат. Яни сабар семинами мевлют абалан акаде. Айни тива, мени нишен чабалан. Маракъламыш о. Шейерни. Америкалыбы шабай гибой. Мамка достамыш о жолка. Сени кезен катта бес. Вас иштирак асы кани Бакуе жолдун. Бёлгелерден gəlsə seminar mı? Deyil, seminar deyil, konferensiya. Дегил, бир выставка олду. О да спонсор улаша атылды. Ма, гьани, шасайыз сенесана тима выставка йыкайым. Ама сёйле сийечи, гьем лаказ. Масалан мы? Ма мута йишим, шема. Норвегиялы болду, айни. Южный Корея. Гьар нишен чу бу, ас Америка. Айни хилеши ахкын жобу шавани кумагыз гайкасма. Айни Бакуе тешкас водун эфир ва. Мама айни асайлы халкъбышис нишка маракъламыш я бакин. Фольклор къой нишка магатава. Ма мамышка сана жуав, спонсор йоллав, ону кумаг вайки. Айни заманда эсас саку барабар ишин шериф майлы мана, шам халыш, шам сатык музабы. Агьмедчи, йизын ахреди суал ина ки, ши гийди вобунмы музырани гале. Шен сура Дагъыстан водун, ишти чуба олмуш, айышмыш воки. Шу вобун ина воки. Гьичоо эсе ки шу воки ишти халкъыс, жамаатыс. Тафавут дешин кай. Яни ягьудияр вобум Америкалы бу, Россия вобум, Израил, анжакъ сансан ватаны важам. Сансан ватан пескон. Ши сансан, яни ши дагытса оки. Верун ватан пескон. Ма заскана намадын йизын тамам шкодун. Ама шей, бир шей нереде ки? Сайы коячагъыз сукканы. Биле кысметли кесер, йиши кастырмакта. Айни бу шам бу. Йикын йикын. Гьар ики гьам фикрашмишки, гьар гьам санки табелай шан. Сансан табелай лакин ама шартлы куват аслында. Шартлы кыдасы. Яни ши олду.